ตานสูตร บทท่อน 11 ซึ่งมาในตีฆนิกาย ต่อไปโปรดสดับตับฟังได้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โย หัตถัสสะ ยะโต โส อันว่าโศกทุกข์อันใดอันเกิดมีในหัวใจ๋แห่งข้าผู้เป๋นเมียอันผ่อเล็งหันเจ้าจันทะกินนะรอนะ สามิกาแห่งข้าอันต้าวเหนือแผ่นดินตนนั้นอันเป๋นอาณาเขต ใจ๋ หาตี้เปิ้งบ่ได้ หาผู้จักอยู่เฝ้ารักษาบ่ได้ สันนั้นมีสันใด ปุคคละผู้เป๋นตี้ฮักจ๋ำเริญใจ๋ ต้านผู้นั้นใจ๋บาป คือว่าแม่นนาแม่แห่งต้านก็ดี เมียแห่งต้านก็ดี ก็จุ่งหื้อได้ ยังโศกทุกข์อันในหัวใจ๋เป๋นดังข้านี้ ได้เถิงยังโศกทุกข์อันฮักผัวแห่งข้ามีเต๊อะ จันทะกินนะรีก็ไห้แล้วกล่าวเป๋นกำอันร่ำไรโดยอริยายหลายประก๋าน เป๋นกำสบถหื้อแก่พญาดังนี้ก็มี ราชา ว่าพญาปาราณสีตนนั้นมีใจ๋ปฏิพัทธ์ซึ่งนางจันทะกินนะรี หวังใค่ได้มาเป๋นเมียแห่งตน แม่นว่าได้ยินยังถ้อยกำอันจันทะกินนะรีหากกล่าวนินตาต้านเป๋นคนบาปอันก็ดี หากสบถหื้อได้กะกำยังใจ๋ปฏิพัทธ์โดยกิเลสตัณหา บ่อาจจักตัดเสียยังปฏิพัทธ์ตัณหาอันนั้นได้ อันจักเล่าลมยังนางกินนะรีหื้อยินดีกับด้วยตนดังอั้น ก็กล่าวว่า มา ตัง จันทะ โรติ มา โสจิ ติมิรามา ตัสสะ มะมะ ตัง มะเหสิริ ภาจาสะกุเล ปูจิตา นารีภิ ดูรานางกินนะรี อันมีสมพรรณวรรณะอันงาม เตียนย่อมจมจื้นโดยป่าดอกไม้ ตังหลาย มา โสจิ นา นางอย่าได้ฮ้องไห้ลำนัก อย่าได้โศกลงหนักกว่าเจ้นเต๊อะ อะหัง ตนเฮาผู้นี้บ่ใจ้เป๋นสมานต๋ามยอบอันใด ตนเฮานี้ก็คือได้แก่พญาปาราณสีตนประเสริฐจื้อพรหมทัตราช อันเป๋นใหญ่เป๋นพญาแก่เจ้าเมืองปาราณสีดีหลี นางจุ่งจักได้เมียเป๋นอัคคมเหสีเตวี เมียเป๋นใหญ่แก่นางนาฏสนม ตังหลาย อันได้ 16,000 นาง เสมอเสวยราชสมบัติเป๋นสุขแด่เต๊อะ พญาปาราณสีก็กล่าวกำเล่าลมยังจันทะกินนะรีด้วยราชสมบัติก็มีและ จันทะกินนะรีกันได้ยินกำพญาปาราณสีกล่าวประโล มา โดยราชสัมปติดังอั้น นางก็บ่มักบ่เปิงใจ๋กำอันนั้น จักกล่าวกำสีหนาทคาถาจาซึ่งพญาปาราณสีดังอั้น ก็กล่าวว่า อาปินะนาหัง มาริสสัง จะ ปะนา ราชะ บุตตะ สัตวาเหสัง โย กิงปุริสัง อะวัตถิ อาตุสสะกะ มะหัง กะโร มาลาบุตตา ดูกรามหาราชตนเป๋นฟ้าจอมกษัตริย์ โย ตัง มหาราชผู้ใดมีใจ๋อันบาป อันฆ่าเจ้าจันทะกินนะระ อันเป๋นสามิกาแห่งข้า อันหาโต้ษบ่ได้ มัยหัง หะปะเนนะ เหตุอันมหาราชมีใจ๋ปกติซึ่งตั๋วแห่งข้าสิ่งเดียวดังอั้น หวังจักได้อันจะเป๋นเมียแห่งต้านผู้ใจ๋บาปอันเต๊อะ กันว่าเจ้าจันทะกินนะรอนะ อันเป๋นสามิก๋าแห่งข้าต๋ายดังอั้น ต๋นข้านี้หรือจักเป๋นเมียแห่งต้านอั้นจา จีวิตแห่งข้าหากเตี้ยงจักขาดม้วยไป ต๋ามมาไป ต๋ามผัวแห่งข้าบ่สงสัยจาและ โส ตัสสา วะจะนัง สุตวา พญาปาราณสีต๋นนั้นได้ยินกำสีหนาทอันนาบ่เกรงขามแห่งจันทะกินนะรี อัน บ่หลงกับต๋ามกำพญาหากผะโลมต๋นสันนั้น พญาบ่อาจจักผะโลมเอา ฟ้องเอาหื้อเข้าอำนาจแห่งต๋นได้สักอัน จันทราโค หุตวา พญาลวดบ่มีเสนาเฮหา อันกติกาด้วยกินนะรี ลวดหาอาลัยบ่ได้ อันตัดเสียยังสิเนหาตัณหา อันปฏิพัทธ์กรรมด้วยนางนั้นเสีย กิตวา ก็กล่าว อาภิ ภิลูเก อะปาติ สีวิตุกามิกุ กิงปุริสา กัสสา หิมาวันนาติ สันตะคาระโภจนา โย ทัง ปิ คลา คามิสสันติ ขันเต จันโต ดูกราจันทะกินนะรี นางนี้เป๋นปกติอันนา อย่างอันนา ฟ้านยังกั๋ว อันย้านยังกั๋ว มีใบไม้ แสงฟ้าและใบกำลังฟองเป๋นอาหารแห่งจันทะ จักมีจีวิตอันมั่นอันยืน เปื้อป่าจะเดินไปในป่าใหญ่หิมพานต์ ตราบอันมีจีวิตแห่งนางจะแลนา ประก๋านนึ่ง เนื้อน้อยเนื้อใหญ่ตังหลายอันอยู่ในป่าใหญ่ ก็มีมากนัก เป๋นต้นว่าหมาป่าและม้าตังหลาย หากจักอายุก จะคบหาด้วยนาง นางก็สนุกยินดีกับด้วยสัตว์ตังหลายฝูงนั้นบ่มี พญาปาราณสีก็กล่าวสันนั้น เป๋นกำอันด่าอันกล่าวโค มข่มซึ่งนางกินนะรีดังอั้นแล้ว ก็บ่มีในอาลัยในอันจักปฏิพัทธ์สิเนหาได้นาง และก็คืนไปต๋ามอันมักแห่งต๋นก็มี สา คะตะภาวัง ญัตวา นางจันทะกินนะรีผู้นั้นรู้แล้วยังสภาวะอันพญาปาราณ